Ga law, Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung kyin dai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban yawng hpe, ngwipyaw kabu gara ai laban nhtoi rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni, May shata 31 ya, laban shani re. Jinghpaw shata, Shala ta, rum hpang 1 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe shawng hkap madat la lu nna, wenyi n-gun mungga kadun, online kyu hpyi myit sumru lamang hte hpang jahtum, yingwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe na la lu na ga ai. Ya, shawng nnan, Sara John Nhkrai mung hkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai shi gam dat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, kun dinghku ngu ai gaw, matsan tim, lu su jam jau, nga pyaw tim, rau sha nga ra ai prat rai nga ai ngu ai lam hte seng nna, ngai mu hti hkaja la lu ai lam ni hpe bai gam garan ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, kun dinghku ngu ai gaw, hkik hkam, tsawm htap nga ai lam rai nga ai. Tinang langai hte sha seng ai prat n rai mat sai. Tinang a awng dang lam a majaw, tinang a kun dinghku nta masha ni pyaw lu, kabu lu ai ten nga ai zawn, tinang a hkrat sum ai lam a majaw, kun dinghku dum nta masha ni yawng yawng hkra, hkra machyi hkrum, yawn hkrum ai lam ni mung, anhte dinghku shagu hta nga na re. Gara hku nna mi rai rai, hpa majaw mi rai rai, kun dinghku nta masha ngu byin wa ai shani kaw nna gaw, kun dinghku nta masha yawng, jam jau, ru yak tim, sut su nga pyaw tim, rau sha, jawm hkam sha, galaw sa wa, sak hkrung hkawm sa ra nga ai prat rai nga ai. Dai majaw, anhte masha nkau mi gaw, kun dinghku de na matu hkrit tsang nga ma ai hpe anhte mu lu ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, hpa majaw mi rai rai, kun dinghku de wa nna, dum nta masha ngu nga wa sai kaw nna gaw, tinang langai a shawng lam prat sha n rai mat sai majaw, tinang a tinggyeng myit langai hte sha hkawm sa galaw sa na ngu ai gaw, n mai sai rai nga ai. Tinang a ningrum ningtau jan, ningrum ningtau wa, kashu kasha dum nta masha ni a matu myit mang ra sai, galaw sa ra wa sai rai nga ai. Dai hku n rai sha, tinang langai a tinggyeng myit hte sha naw hkawm sa nga ai rai yang, anhte a kun dinghku gaw galoi mung ngwipyaw lam n lu la ai sha, yak hkak ai prat hku nna, dum nta masha ni yawng hpe hkrum sha nga shangun na sha rai nga ai. Anhte a shabrang prat, mahkawn prat ten hta lu la ai wang lu wang lang nga lu ai, nga pyaw ai lam ni hpe bai myit dum marit wa ai lam ni, tinang hkum tinang grai lahpawt dum, n kaw n wai ai lam ni byin pru wa nna, tinang a ningrum ningtau kaw na gara hku chye na ya lu ai rai tim, kun dinghku hta e myit ra lam n lu wa nna, kun dinghku de ai ngu ai gaw shut ai lam langai rai nga ai ngu, mu mada chye ai ni hpe mung anhte a makau grup yin hta mu lu nga ga ai. Kun dinghku de ai majaw, hkrit sum lam hpe lu la nna, kashu kasha ni gaw tinang a lit shali la ai lam re ngu myit wa nna, kun dinghku hpe ngwipyaw simsa na matu galaw na malai, tinang hkum tinggyeng lawt lu na matu myit sumru wa ai lam ni mung, anhte hta byin shangun chye nga ai re. Anhte kun dinghku shagu gaw, shakut shaja ai, mayak mahkak lam ni hpe hkrum katup chye ai rai nga ai. Ja gumhpraw lu sut su ai kun dinghku mung, shi hte shi yak hkak ai lam nga nna, matsan ai ni mung shi hte shi yak hkak jam jau, myit ru myit tsang lam ni hkum ngau shagu ngu na ram, anhte hkrum sha nga ga ai rai nga ai. Kun dinghku de ai majaw, galai shai wa ai masa lam ni hpe n kaja ai ru yak jam jau lam ngu myit sawn la ai rai yang, kaja wa nan ru yak jam jau lam gaw galoi mung htum ngu n nga sha, galoi mung anga taw na sha rai nga ai. Dai hku n re sha, galai shai wa ai lam hpe hkap la nna, dai kaw na kaja ai lam hpe tam la nga sa ai rai yang gaw, anhte a kun dinghku hte dum nta masha ngu ai lachyum hpe sung sung hte hkap la, myit dik lam ni lu la na sha rai nga ai law. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, kun dinghku shang ai shaloi, madu jan madu wa lahkawng sha pyaw ai masa hku nna, kun dinghku dum nta masha prat ngu nga sa ai lam hpe galai kau ra nga ai. Ningrum ningtau a myi man hpe sha yu ra ai n rai sai, tinang a dum nta masha yawng a myi man hpe anhte yu ra sai rai nga ai. Dai hpe anhte sum machyi ai ngu n mai myit la ai, n mai hkam la ga ai re. Lahkawng a prat ngu ai hta dum nta masha yawng a prat ngu ai gaw grau nna lachyum sung nna arawng la hpa mung rai nga ga ai re. Kun dinghku dum nta masha ngu nga wa ai gaw, grau lachyum sung nna shawng lam prat hkrun lam gaw grau nna dan leng wa nga ai re. Anhte dinghta tara hpe tinang langai hkrai sha hkrum katup ra ai n re sha, tinang a dum nta masha yawng arau sha hkrum ra ai re majaw n-gun lu wa nga ga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, uhpung kaja yang kaja ai hku nna, awng dang lam lu la mai nga ga ai. Kun dinghku dum nta masha ngu ai gaw, uhpung uhpawng kaja byin na matu, ahkyak ai ngu ai hpe myit dum chye na da ra na ga ai. Uhpung uhpawng kaja na matu ngu ai gaw, tinang hkum nan mung kaja ra ai zawn, uhpung uhpawng malawm ni yawng mung kaja ra nga ga ai re. Tinang gaw ndai hpe atsawm sha chye na da ai nga yang, yawng kaja hkra anhte galaw ya ra ai, shaman ya ra ai, lam madun ya ra ai. Anhte a kun dinghku hta e, la rai rai, num rai rai, shi grau ai, ngai grau ai, ngai machyi ai, nang machyi ai ngu, anhte n mai sawn la sai rai nga ai. Anhte madu jan madu wa ngu ai gaw, langai sha rai nga ai ngu ai myit masa hte anhte a kun dinghku hpe gaw gap ai rai yang she, dinghku gaw ngwipyaw simsa na sha rai nga ai. Ndai zawn, kaja ai kun dinghku uhpung uhpawng langai gaw gap ai shaloi, tsawra shawang myit gaw awng dang lam a matu kaja dik ai laknak kaba langai rai nga ai hpe, anhte kun dinghku kanu kawa ni dum chye ra nga ga ai. Dai hku byin na matu gaw, tinang hkum nan mung kaja ai ningmu mu chye ra nga ga ai. Tinang hkum nan mung myit ra lam n nga, tinang a ningrum ningtau a ntsa, kashu kasha ni a ntsa hta mung myit ra lam n nga, n mai byin, myit htum myit ru ai ten mung, anhte dinghku kanu kawa ni hta nga na sha rai nga ai. Dai hta n-ga, anhte a dinghku hta e, shani shagu byin ai lam ni a ntsa hta mung, myit htum myit ru hpa lam ni mung, anhte hta nga ai zawn, myit pyaw kabu hpa ni mung, anhte hta nga na sha rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a dinghku nta masha ni a ntsa hta mung, kaga tinang hte kanawn mazum ai ni a ntsa hta mung, mara hkrai tam mu nga na malai, Tinang a shani shagu na prat hpe kaja ai hku nna mu mada chye na matu gaw, grau nna ahkyak ai ngu nna tsun mayu nngai. Tinang gaw n kaja ai hkrai tam, mara hkrai tam taw nga yang gaw, gara hku nna mung kaja ai hpe mu lu na n rai, lu la na n rai nga ai. Anhte yawng gaw kaja ai ningmu n mu chye jang gaw, tinang hkum nan mung, kun dinghku kata hta mung kaja nna ngwipyaw na n rai nga sai re. Dai majaw, tsawra hkungga ai kun dinghku kanu kawa ni, anhte yawng gaw kaja ai hpe sha tam ai, kaja ai hpe sha mu chye ai, kaja ai hpe sha myit mang ai rai yang, tinang a kun dinghku, tinang a prat gaw ngwipyaw simsa na sha re ngu tsun let, lamang hpe ndai kaw jahkring sai. Ngwipyaw lit san dinghku byin tai na matu, tsawra myit hta ngang ngang tsap ga lu, kanu kawa kashu kasha ni yawng, tsawra mazum nga ga. Ya matut nna, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta tsawra ai RVA Jinghpaw lamang hpe n-gun jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shawng shakram dat nngai. Wa Karai Kasang anhte a asak hkrung lam a matu, shi myit ra sharawng ai lam ni hpe chye lu na matu, anhte a myit hte salum ni hpe hpaw da nna, shi jaw ya na kabu gara ai hpe hkam la ga. Dai ni anhte jawm sumru akyu hpyi na lam gaw, Heaven on earth, dinghta ga na sumsing lamu mungdan ngu ai rai na re. Wa Karai Kasang gaw shi a sumsing mungdan hpe anhte a dinghta ga ntsa hta mung, jam bra mat wa shangun mayu nga ai. Dai lam hpe anhte hku nna, shi galaw mayu nga ai. Dinghta ga ntsa e Karai Kasang a mungdan du wa ru ga, ngu nna hpyi ai gaw, Wa Karai anhte hte shanu nga ai, anhte ra ai lam ni hpe jaw ya ai, shi a tsawra ai, hkye mawai la ai lam ni hpe anhte ra kadawn dik ai rai nga ga ai hpe mung, ndau shana ai lam rai nga ai. Nang ngai, anhte langai hpra gaw, anhte myit sawn lu ai hta grau kaba ai magam bungli ni hpe galaw lu na matu, hpan da hkrum saga ai. Shi gaw anhte a kata e sumsing lamu mungdan a chyinghka ni hpe hpaw lu na zaw ni hpe bang da ya sai. Dai hte shi a tsawra ai chyeju ni, simsa ai, matsan dum lama ai hte hkye hkrang la ai chyeju ni hpe ra kadawn dik rai nga ai masha ni hpe jaw ya na matu, anhte hpe shi lang mayu nga ai. Shi gaw, nang hpe na a shani shagu galaw nga ai mahkrung ni kaw nna, shaga shaw la nna, dai hta grau tsaw ai, shi a mai kaja ai chyeju atsam hte mungkan ga hpe galai shai kau ai mahkrung hpe madun mayu nga ai. Dai hpe galaw lu na matu, tinang kaw nna hpang ra nga ai, tinang kata kaw nna galai shai ai lam hpe hpang ra ga ai. Dai bungli hpe tinang a atsam hte n rai, Karai Kasang a chyeju atsam hte sha rai nga ai. Anhte hkan galaw ra na gaw, Karai Kasang a tsawra ai hpe hkam la nna, tinang hkum hpe shi a salum hta rawng ai lam ni hte jahpring la nna, dai shi ra sharawng ai lam ni ning wa hkra, shi a woi awn lam madung ai hpe hkan sa na sha rai nga ai. Ya anhte asim sha nga nna bai sumru akyu hpyi ga. Langai, Karai Kasang a mungdan hpe dinghta ga de woi shang na matu, anhte hpe shaga la sai ngu ai hpe sumru yu ga. Mahte daw kaba 16:19 hta Madu Yesu tsun da ai hpe bai dum ga. Sumsing lamu na mungdan a sumsaw ni ngai nang hpe ap ya na de ai rai nna, dinghta ga hta nang gyit da mada gaw, sumsing lamu hta mung gyit da hkrum na ra ai. Dinghta ga hta nang raw maraw gaw, sumsing lamu hta mung raw kau ai hkrum na ra ai. Lahkawng, Karai Kasang gaw shi a mungdan hpe shajam shabra dat na matu, anhte hpe jaw da sai zaw gaw hpa rai kun? Kaning re ai Chyoi pra ai Wenyi a kumhpa nang hpe jaw da sa ta? Nang kaga masha ni hpe gara lam ni hku nna, tsawra myit hpe grau madun dan lu a ta? Lai sai ten hta, Karai Kasang nang hpe gara hku asung jashawn lai wa sa ta? Masum, nang kaga masha ni a ntsa chyeju hte ru bun ya lu hkra, nang hpe shawng a chyeju hte jahpring ya na matu shi kaw hpyi u. Karai Kasang hte kaga masha ni hpe tsawra ai lam hpe, pat shingdang da ai shakum nhpan ni hpe run kau ya rit ngu nna shi kaw hpyi u. Sumsing lamu hpe dinghta ga ntsa de shayu na matu Karai Kasang e shaga lam gaw, Hkristan ni a matu shani shagu hkan galaw ra ai bungli ni a daw chyen rai nga ai. Hpa lam ni hpe anhte galaw ga tim, dai lam ni hku nna sumsing lamu hpe dinghta ga de la sa na hpe Wa Karai ra sharawng nga ai. Mungga madat nga ai ni yawng mung, sumsing lamu hta dinghta ga ntsa e dik wa sai hpe mu mada lu, hkam sha lu myit ga law, yawng hpe Wa Karai shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, Yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, Yungwi shi shadang sha ni mahkawn dai, Jahkrai ma ni a hkrun lam ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Laiza Jaw Ginwang Jeyang Lawk Kru kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San kaw na, myit dum let shawng lam de majan gasat nga ai myu tsaw share ninghkring ni hte hpaw awn du salang ni yawng a ntsa, Hpan Madu Karai kaw na grau ai marai n-gun atsam jat ya u ga, Karai Wa makawp maga ya nga u ga hte, myu tsaw share ninghkring ni yawng du nga ai shara kaw na ba hkoi hkap madat la lu mu ga matu, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai Jaw aseng Tamu Nei mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw na, Kaleng Zup Awng Lawk hta shanu nga ai, kanau Hpungtau Lama Naw Di hte, Anning Zawng Yang nta masha ni ngwipyaw hkam kaja nga let, galaw shakut nga ai magam bungli ni yawng awng dang ai chyeju hkam la lu mu ga, Anning hte kanau du nga ai shara kaw na myit ngwi simsa hkap madat la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Waimaw Jaw Ginwang Japu mare kaw nga lai wa nna, ya Shizet mare hta htawt sit shanu nga ai Jan Bernadette Lazing Htu Ting kaw nna, ya ten hta hpyen majan a majaw tsan gang nga ai jinghku jingyu ni yawng hte, ya ten Japu kaw du nga ai, kana Bawk Lazing Lu Jan hte, Hpulum Lazing Tu, Ning Mahkaw Hka Tawm, Rat Mahkaw Tang hte, kanau yan nu wa ni yawng, mungdan magam gun nga ai, kanam Lazing Gam Awng ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let, ra ai magam bungli lam shagu hta, shakut hkawm sa lu mu ga, myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Kutkai Jaw aseng, Hupyep buga hta nga lai wa nna, ya mi wa mung, Winju hta du nga ai, Jan Elizabeth Maran Hkawn Nan kaw nna, shawng nnan Hpan Madu Karai Wa a chyeju hpe shakawn let, shawng de n nga masai, ngai a tsawra ai, kani katsa yan rai nga ai, Salang Shanghting Mawam hte, Jan Hpauna Seng Pan yan, Karai Kasang a matsan dum ai hte ngwipyaw ai ja sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu mu ga, kyu hpyi garum ya dat ai hte, anhte ngam nga ai jinghku jingyu ni yawng, ngwipyaw hkam kaja myit ngwi simsa let madat hkam la lu mi ga matu, yawng hpe myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jahkrai ma ni a hkrun lam ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Lam ntsa, jahkrai ma ni, karen kari, wam dam hkawm, hkring sa shara, shingni nmu, kaw si hpang ra wam dam hkawm nga yang, wu ai ni yawng, woi yen kau da, masan mayan, wam dam hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte RVA Jinghpaw Kachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.